Chay yakuka netamente ñukanchipa kashka, ñukanchipa pacha, na kashkachu ni Hatun Rumipa, bueno, puntaka kashkari gulpipa, Pucara nishkapa, shuti Pucarawan. Pero no sé exactamente ima watapi yallichinlla ñukanchiman ña, como sector Pucara Altoman administracionta yallichin. Chayka si legítimamente rimashpaka yakuka ñukanchipami. Chayta imasha nikupani, tanque ñukanchi territoriopi ninmi. Pero si es que legítimamente rimay kallarinchika, yakuka Pucarapamari kapan. Kaypi tayta mayorkuna, wakin wamprakuna, ñukanchillata nara yachakkuna ña yachanchik, legítimamente rimashpaka kapanmi Pucarapa. Chayka paykunapa karin, chayka rimashpa, si usuario cuentayta kallarinchik, usuariokuna de acuerdo paykunapa estatutowan rimayta kallarinchik, paykuna incumplina. Porque kaypi ashtakata usuariopa nikun. Chayrak uyakuni tayta Mariota nikta de que chaypi 10 usuario ima paganakun yarin, falta de mantenimiento, rikupanchik, na minka maymanta ripan. Chay excusakunata churashpa paykunapa estatutowanllata urmachitapish ushapanchik. Paykuna chayka shimiwanlla nishpa yallinkapa ima quizás munapan yarin, pero chaypami documentokuna tiyan, charipanchik estatuto ña legalizashkata, personería jurídicawan, charipanchik documento sentenciata, adjudicacionkunatapish. Más o menos kay sentenciapimi shuk partepi clarito nikupan. Chaytaka siempre gulpi yuyaypi kapana kanchik. Chayka rimay quizás Hatun Rumipiwanpish tuparishpa, ala kankuna kashna kakpita shina ninakunkichika nishpa ima nikpika, ñukanchika más o menos kay sentenciapimi nikupashka, en cuanto a la adhesión del señor Osvaldo Zurita, Osvaldo Zuritami mañapashka yarin, paykunapa yakuta kuway nishpa, paykuna paypa pacha shutiwan adjudicankapa. Ñukanchikmanka, bueno, na kayta ñuka rikushkanichu, chayrami rikupani, shuk viaje reunionman rikpika, shinami ñukanchitaka entendichirka de que kallarishkamantaka kanmi kimsantipa, Cerro Talpa, primero kay kallarimantapacha, kallarimantaka Pucarapa y Cerro Talpami tiyan. Chaymi ukumanta partirikun, Pucarapa y Cerro Talpa ña partirin kay ukumanta. Kay ukumantami ña kutin nikun ña Pucarapa y Hatun Rumipa, ña ñukanchi, chayka ñukanchi, kay nara tanqueman chayamushkamantaka, kaypika charinchimari, ishkanti siempre decisionta tomana kanchi kaypi. Kay documentopimari shina nirka, na ñukanchi ni paykuna na inventarita ushan, ni ñukanchi chaytaka na inventarita ushanchi. Yankami chayka. Dice que por agua se acabó. Yo lo hago por eso, pero hay personas, por el dinero voy a salir porque no tengo dónde, por lo menos se van a meter eso en la cabeza y van a acolitarnos a esa apertura del camino que se va a hacer ese día. Yo pienso, ¿no?